Hai lugurao, juthai khrip khebo. Laolo jang lening masi kharmin labu phaiboba. Jenini kharmin jabukha, saosi makhao subungni. Bo nalaibo khaore, khnore, bsa bsi khrangre ni, khaohi danghini. Ode sainsi khali, Madai soyong Sri Krishna, boni ha phaibani. Ode he, bo subung khe thikhane, ai ningla nalaibo khaodu, khnodu. Boni pap khela sere lama? Bo subung thibukhane, ai, ani pap khela ko, ani bsa bisik, khrebo jiduda, ang khaoyaba khe, busi lama. Sri Krishna thibukhane, o, busi lama. Niyaklai ning singthasang, nini bsa bisik bihi khe singthasang. Sere ning khaoyabani pap khe se lama na laya? Thihi. Ode bo khaoyaba subung thikhane, ning khailangma se, ang singmani thangkhane. Ning khe ang era khama galangma, ode ang singma phaima. Dei jadu, thikhane, khakha galangkhane bo Sri Krishna khe. Ode bo makhao singkhane noha thangdada. Ang gama khrip go, jani bihi, jani bsa bisi khe lunghakhane. Ode singkhane, ang nalaibo nisine khaodu labudu, mairong labudu, samlai labudu, naba nyaba labudu. Boni pap khela nisi ajaoma, na ang ajaolama nang? Ode bihi bsa khrebo thibukhane, o pap khe ningni ajaola. Jingla bede ajaoma, ningla buphansi jingla jiba ja. Ole thikhane. Ode jang phaiphinkhane. Sri Krishna Madai dongyaba. Ai, ning thiyaba bo, grao gibini. Busire pap layani, ajaoyani. Angni ajaolama nangma. Pap khe ning gibi thikha. Bo pap khe ang bede goma? Jenini phrang de ang bo khaoyakha. Thikhane, kosom jikhane. Ode bo Sri Krishna thilangkhane, ning bili khaoba, malaine khnoba, boni pap mukti khlaimani khlaihi masi lama dong. Ode makhao subung thibukhane, bedehe thisang. Bo Sri Krishna thikhane, sain thikhane, ning Ram, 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 Ram thihi thima nang. Bo makhao le thibala, planning blaiyani, lam, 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 lam se thidoni. Ode Sri Krishna Madai thibukhane, nini khuni phrang je khali Ram baigodu, o khali nini pap mukti jama. Odehe bo makhao bo, ole ning thiphalanghane sainjang horjang, maithai maithai lailanglakhane. Maithai jang, maithai 14, 14 years jang se bo pap mukti jabani. 14 years ni yahon ha se bo lam lam thiyaba, khu blaiya jayaba, Ram, Ram, Ram thiphubani. Go, odehe ang ebo kharmin khe najin labuba thikhala, habsao dongba ha subung, yao yaga dongba ha malaine khaojidu, khono jidu. Malain khe seladu. Go, malai da sela, da khaoji. Jar glimdi glaisi glaisi. Dukhu khlai, dang, ji. Madai nine yao rikha, yaga rikha, dangmani. Bokhro rikha, bakha rikha, baothaimani. Muthai rikha, numani. Khmao rikha, khnamani. Obani, habsao dongba ha, hamsi jar dukhu khlai, dang, ji. So ani kharmin lai running jamkha. Ele ning hamsi hamsi kharmin labu phalangnang. Ani channel khebo subscribe khlai hos khade dini ning khlai suha. Juthai.